ຫຼາຍພາກສ່ວນໄດ້ຮ່ວມກັນປະກອບທຶນຮອນ ເພື່ອສືບຕໍ່ກໍ່ສ້າງເສັ້ນທາງເບຕົງເສີມເຫຼັກ ເຂົ້າບ້ານນາທານກ້ວຍ ເມືອງສາລະວັນ ໄດ້ຈັດຂຶ້ນໃນທ້າຍອາທິດຜ່ານມານີ້ ທີ່ໂຮງຮຽນປະຖົມບ້ານນາທານກ້ວຍ. ໃຫ້ກຽດເຂົ້າຮ່ວມໃນພິທີມີທ່ານ ພົນຈັດຕະວາ ສີເສີດ ສອນດາລາ ຫົວໜ້າກອງບັນຊາການປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບແຂວງ, ທ່ານ ກຳສະໄໝ ແສນແທຫຼວງ ຫົວໜ້າຄະນະຈັດຕັ້ງເມືອງສາລະວັນ. ພ້ອມນັ້ນຍັງມີບັນດາການນຳພະແນກການ, ການນຳເມືອງ, ພະນັກງານອາວຸໂສບຳນານ, ຜູ້ປະກອບການທຸລະກິດ, ອົງການຈັດຕັ້ງບ້ານ, ຕະຫຼອດຮອດປະຊາຊົນພາຍໃນບ້ານເຂົ້າຮ່ວມ. ສຳລັບພາກສ່ວນທີ່ໄດ້ປະກອບສ່ວນມອບປູນ ປະກອບມີ ທ່ານ ພົນຈັດຕະວາ ສີເສີດ ສອນດາລາ ຫົວໜ້າກອງບັນຊາການປ້ອງກັນຄວາມສະຫງົບແຂວງ, ທ່ານ ແກ້ວອຸດອນ ໜໍ່ນາທານ ພ້ອມຄອບຄົວ, ທ່ານ ແສງລະລິດ ຂັດຕິຍະ ພ້ອມຄອບຄົວ, ທ່ານ ບົວຈັນ ອ້ວນສະຫວັນ ພ້ອມຄອບຄົວ, ທ່ານ ສຸນີ ນາມມະມົວລີ ຫົວໜ້າພະແນກສຶກສາທິການ ແລະ ກິລາແຂວງ ພ້ອມຄອບຄົວ, ທ່ານ ສັກດາ ແກ້ວດວງສີ ຫົວໜ້າພະແນກການຕ່າງປະເທດແຂວງ ພ້ອມຄອບຄົວ, ທ່ານ ດາວ ແກ້ວດວງດີ ຮອງຫົວໜ້າອົງການໄອຍະການແຂວງ ພ້ອມຄອບຄົວ, ທ່ານ ພອນທະວີ ສີລາດວງໃຈ ພ້ອມຄອບຄົວ, ທ່ານ ແສງອາລຸນ ບຸນພາສີ ພ້ອມຄອບຄົວ, ທ່ານ ບຸນນຸ່ງ ສຸວິມຸນ ພ້ອມຄອບຄົວ, ທ່ານ ບຸນຈັນ ນາງ ຍົມມາລາ ພ້ອມຄອບຄົວ, ທ່ານ ອິນທີ ອາດວິໄລ ຫົວໜ້າຫ້ອງວ່າການເມືອງ ພ້ອມຄອບຄົວ, ທ່ານ ອິນປົງ ບຸນນາລີ ຮອງຫົວໜ້າຫ້ອງການຍຸຕິທຳເມືອງ ພ້ອມຄອບຄົວ, ທ່ານ ເຕືອຍ ສຸວິມົນ ພ້ອມຄອບຄົວ, ເຊິ່ງມີຈຳນວນທັງໝົດ 13 ໂຕນ, ໄດ້ມອບກ່ອນແລ້ວຈຳນວນ 4 ໂຕນ, ລວມສອງຄັ້ງຈຳນວນ 17 ໂຕນ, ມູນຄ່າທັງໝົດ 30 ລ້ານກວ່າກີບ. ທ່ານ ພົນຈັດຕະວາ ສີເສີດ ສອນດາລາ ໄດ້ກ່າວວ່າ ການລະດົມທຶນໃນຄັ້ງນີ້ ເພື່ອສືບຕໍ່ກໍ່ສ້າງເສັ້ນທາງເບຕົງເສີມເຫຼັກໃຫ້ສຳເລັດຕາມແຜນການ, ເປັນໂຄງການສຳຄັນຂອງບ້ານນາທານກ້ວຍ ທີ່ມີເປົ້າໝາຍເພື່ອການພັດທະນາພື້ນຖານໂຄງລ່າງ ໃຫ້ມີຄວາມໝັ້ນຄົງ ແລະ ທັນສະໄໝ. ເສັ້ນທາງດັ່ງກ່າວຈະຊ່ວຍອຳນວຍຄວາມສະດວກໃນການເດີນທາງ, ການຂົນສົ່ງຜົນຜະລິດ ແລະ ການຕິດຕໍ່ພົວພັນລະຫວ່າງບ້ານກັບເຂດໃກ້ຄຽງ ໃຫ້ມີຄວາມສະດວກສະບາຍຫຼາຍຂຶ້ນ. ພ້ອມນັ້ນຍັງເປັນປັດໄຈສຳຄັນໃນການຊຸກຍູ້ການພັດທະນາດ້ານເສດຖະກິດສັງຄົມ ແລະ ຍົກລະດັບຄຸນນະພາບຊີວິດຂອງປະຊາຊົນໃນທ້ອງຖິ່ນໃຫ້ດີຂຶ້ນ. ການກໍ່ສ້າງມາຮອດປັດຈຸບັນແມ່ນໄດ້ສຳເລັດໄປແລ້ວ 115 ແມັດ, ເຊິ່ງຕາມແຜນການຈະໃຫ້ສຳເລັດໃນໄລຍະຄວາມຍາວ 800 ແມັດ.